Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê biro, hişyar wîyê, ewlad şima, kênê şima, vêw şima, xonim şima wa ehl nimaj vîyê. O kî go tarîku salat, ew go nimaj nîkeno tede bivû, o înson, o kîye berekesiz o. Bî bereke o. Bêyom yo kîko. Ay ra zaf dîqet bikêrê. Rebbul Alemîn ma tarîku salaton ra muhafize bikêro. Tarîku salat hetta tay mezheb êst von ben kafir. Ama görüşê Ehl Sünnet wel Cemaat ancax înkar bikir ben kafir. Înkar nikir, kafir nîyo. Feqet von laj mi zaf hol o, mi ri yardım keno, en şekil o, en şekil o. Hayî pê çîn a, kî xu şo ra hayî pê çîn a. Ponc farz nimaj nîken. Ya yo nimaj ken, o bîn nîken. Hayî pê çîn a, nîvon en laj mi. Ti qê nimaj nîkê, ti bisilmon ê. O înson ku bisilmon ib, senî nimaj nîken? Wexta ku von şin cehennem, ay gê tarîku salatî, gunehkarî, kesin olarak ummetê Resulullah ra yo mecmu cemaat kî, qisim kê yin mutlaqa şin cehennem. Ena şubhe tedî çin o. Von şima qê omê? Şima vatî ma bisilmon ê, şima çi omê cehennem? Qalû lem neku minel musallîn. Von ma eyn gu nimaj kêrdi, ma eyn ra nîvî. Eyn gu nimaj kêrdi, ma eyn ra nîvî, ay ra ma omê cehennem. Ena bizonê. Ena zaf muhîm a. Yo mîyerîkêk Diyarbekir ra îmanlî, şuurlu, şin lajî, yarbayî, ho eskerîye do, komutan pîl o. Şin von eşî bivîn, ewlad o. Şefqet ewladî, tarîku salat o, nimaj çîn o. Şin vêr kîyî, parsen parsen şin vêr kîyî, von ho ça, nomeyî Bekir. Von Bekir şu eğitim alanî, eğitim don eskerî. Von vênê ci wa bîyo. Xonimê yî, vêwê mîyerîk vona, baba, vona bî zerre. Von ne, zerre nîna. Von ti wexto eke zerre nî, von demek vêwê yî nîgirot zerre, ma rî yo eyb, qusur ko pîl o. Ha, şima karşîya Allay tarîku salat nimaj nîkên eyb nîyo, enî bi kî şima eyb o, ha? Neyse, von vênên ci, laj yen. Yarbayî çi tawse, von yen, vono, baba buyurun, ma şi zerre, von e kî tarîku salat nîna. O mêrik ku dişmên Allay o, nimaj nîken, e kî yî nîşna, daxil kî yî nîbena, e yemek yî nîwena, aw yî nîaşmena, kî yî di ro nînişena. Von baba suez. Qê Allay, qê peyxamberî von ez suez dona huzur tu de, e nimaj kena. Tamam von. Tu suez, suez. Şin. Şin kîyî, uca pîyawa şin comî, îmam comî ena behs ken. Pîyawa şin comî, ay çewreyî di heval yî gê êst. Ay komutan, bütün yî von tobe kên. Başlê nimaj kên. Yew pi aylê xu. Heta so di tên ay heval yî, çewrê yî, cîron yî, bütün yî von tobe kên, tobo nesuh, bên ehlî salat, nimaj kên. Yew pi aylên xu wa, bon yo şexis. Ça ra, ena ça ra vejîya? Samîmîyet ay merdimî ra vejîya. Allah tera razî bi, demek şuurlî, îmanlî bi, ez kî tarîku salat nîşna, lajî özel wazen wa parçê ciger yî bi. Ez nonî nîwena, ez awê yî nîaşmena, kî yî di ro nînişena. O samîmîyet yî ra bi sebeb tobe, lajî z tobe ke, so di tenî z bi sebeb yin pîyorîn tobe ke, bî ehl nimaj, nimaj xu kên. Nimaj xu bikêrê. Û nimaj waqtî ile, waqit. Waqit vîyart nê. Tam nê, çi qedir ez omo wendiş, Resulullah parsên, en efdal îbadet çi to? Von, es-salawat fî ewwel ewqatîha, yan nimaj ewil waqtî d. Ewil waqtî d. Cis vêrg ra mebênê. Vêrg belatê xo von ken, buyî hemo wen efkêrê. Texîr ken, buyî kone de hemo wen. Şima nimaj xo buyî ci mefînê. Ewil wextî di bikêrê, meverdê pênê wextî. Pênê wext uz ayrî gunêko başqaw. Gunêko bîn. Nimaj xo dîqet bikêrê. Ay de yine, ay xîret ki êst mesela tonîn, goya tesettur, başörtü yin esta, çîtê yin esta don xo sarî, nîmo yo tonîn ho tevera, nîmo yo û nîmo bîz tonîn çî yo. Kö miyonî yanî, pê a axir çîta laçika çase, laçik zaten pa nimaj nîbeno, çunkî bind gijîkin puer yin êsen, gereka o çî go ti pê sarê xo ti setir kên, kên miyon, gereka ti tiverra onê bin gijik nîyes, çermin nîyes. Ay ra yo mîyerik yo cinek. On kênê xo vînena, onîyena. Kênê ya ha vêşena. Sade îtya milî ya vêşen, in quelî ya hê vêşên. Von kênê mi sebi sebi, çi en, çi hal tu? Von dayê wille mi çita gu eşt tiver, tivera çiplax if, înson dî, Allah adil, edalet, xwer edalet uca vêşnen. Mi mil xo eşt tiver, mi qul xo eşt tiver, von Allah Celle Celaluhu ayn pê adir cehennem ho mi vêşneno. Vana şima ri îbret iv. Îbret bigirê, tesettur şima wa tam iv. Qarşî cumerdon xerîbo mevêjênê, qarşî yin ena onên yobîn ra, ti onên xebêr donî, huyênî, ti onên zerrê fek yobîn ra, Îslamîyet çin o. Şima birê bisilmon ê, eqrebê yobînî, xîret uca nişen ro, cömerd îtya, olabilir bên misafirgî, pa miyardon xo wa, olabilir, feqet en şekil ena bon yobîn ra yüz yüze qol Tirko herom. Allahu Teala aqibet mo şima biçan xeyr, ma hon xeflet ra hişyar ki. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.